Или у нас ещё кукрыся, Арктикала. Мандуле. Эпитике. Тандынга. Икын дай кой. Ай. Ну-ка, чурум кудда бизик ничего, ай. Өтэрэп тавар ахаткан кама ичкэттип. Ай, ай, ахаткан. Иӈэ, хо нодунда. Нёчи урэчэни. Иӈэ, огот. Элик хэйэлэнниди. Иӈэ. Иӈэ. Нормантар. Нигэлдэ, ирэккэлдэ хуркэн гадин. Хуркэнкэн нода. Ай, бугатан, хай. Та хуркэн нидугут бичэ, бичэ. Чаби, чаби. Хуркэр, аӈамта эмчэ ахаткан хоч хэнмэчир. А, иӈэ, ичирнуканис. Тандына. Гэлэ хи, экэ. Хи няна хунгидэлэ няна онтач асаткан бутэчин укчэн. Укчэнмэткэрэр, укчэнгэрэр. Минтэки тар упэву-дэ укчэнгэрэр. Амарла эньму-дэ укчэнгэрэр. Дюллэкэнэ яврас ахаткам няри бэй гагай гахчана дэргэн болла яврасалди. Гилталди ором гэндидюр. Дюрун түлдэлэн ойноврачал, нанимала. Тадук эрэк нали, эрэк болла орон тимэн нараплан ыгын мултур. Тар укчаникта хургырачал, укчаннаврачал. Мэтэн эми аявра болла ахаткан он гөнни-дэ тар ором мултурачал. Ач хургырачал. Тар нюмурхэн илтэнни болла, этэн нюмуркэ он-да хурдир тар. Иӈэ. Тар дюллэ тачин некэрэчэл. Хунду-лэ он некэрэри. Дюллэкэн он гэлэтнэврэр. Хунду тара алини горсла чокордахла лайха. Алла, аллай кала эвхэлни өтэл тачин некэрэчэл. Өтэл. Мунӈиду-дэ мэрду бу эвсэл дон иккэргэр бун бисивун тава. Мунӈи эсэлла эвсэл биваттып, ором көсчиваттып. Би кучукэн биӈси тар эньму нян тар хан аса укчэнмэчиддигутэн долчим. А, иӈэ. Гөвэттэ-ккэ. Титэл окутта чин бичэвэн эчин укчэнмэчиддётты. Мин эньму гөвэттэн. Тарак нян тар моторна. Тар хуркэн моторна эми тар асаткам эчэ аявва. Укунна нон нян ган. Эчин гөвэттэн-кэ. Нон тарак моторна. Тарак асаткам эчэ аявва. Нон эчин хаӈаннотты гөнчэ. Тарбус нян тар. Он тар эчин, эчин ай хаӈаннотты. Мут-та эвсэлду куӈа асаткан кучкарап тэкун хаӈандан укчэ таткарап, хупкуччотты буди. Иӈэ, иӈэ, муттулэ-дэ тачин. Тачин. Тачин биваттын. Нян эчин укчэнмэчиддёт. Дэрпэл тар, дэрпэл тар тала өрүмчиваттын. Иӈэ. Тала хуркэн бисни, элэ асаткан бисни. Аха, асаткан энинни, аманни дюла. Таргидам мотты. Аха. Хагдыл бэил эмдир, орол карычин, дюла эмдир. Дюдук и нёдин этикэн. Аха. И дороматчир эчин. Иӈэ. Дороматчир. Нян. Если дёкми, дюла ивдир. Як мама. Иӈэ. Тарак нёдир гөми, значит, согласие даёт. Иӈэ. И дюла эми иврэ, значит, согласия нету. Ба, як мама. Амаски хөрдир. Ну, тачин. Як мама. Эникэн-дэ соратты, тачин. Эчин бинилитэн хан биваттын. Он-кэ эчин хоӈнор, тачин хан оваттын. И тачин ни-дэ эсни ник-кэ-дэ хөрэддётты. Тара хай болла. Иӈэ, онта дюллэкэнэ тара дялталди орон уйчирикэн хуллидюр, дюллэкэн иридюр, чоӈолу коеткэрэчэл. Чоӈолу коетникэтэн болла хачин нокуттыкэр. Хачин нокуткарача, тар нокутникан болла эрэк болла. Ялды бэил, долу бэил бичэл. Нимэр бичэ, долу нимэр бичэ гөникэн. Тимина дебэннэтэн бихни. Бэил-дэ туюннэтэн бихни гөникэн дёмкаткарачал. Тар ями-да тачин гөникэн коеткэрэчэл. Тадук хуркэн болла, хуркэн энинни-гу, аманни-гу болла идилми. Иврэчэ, ичэ дюла, иврэчэ, ириди болла, амахкиникан ахан болла, яврача, уркэ бөдэлди нипкуврэчэ. Бөдэлди нипкуврэчэ, тар нипкэрэкэн, нипкуптэн. Аттан ими, дюла ими кайнели бэйэн болла мэдгэрэчэл, он гөникэн. Ириди, нгалди итиккан никникан нипкирхин, ача явгырачал. Тар болла гуникэн дёмкот, дюлкахал дёмкоткырачал. Эле тара кайнили мэргэлкэн бэй болла гуниден. Як ай, быгасин илин юли гуникэн. Таравнян коеткэрэчэл, дюлла ири, тар матаку оннар бэй эмдэкэн коеткэрэчэл. Тадук тэгэһэмкэндэчэл, тэгэһэмкэми болла. Ахаткан ай би, аявулми, мэнгидэлэй тэгэһэмкэндэчэ. Первая любовь гэрбэ бихни болла, с первого взгляда. Тарачин бихин, мэнгидэлэй тэгэһэмкэндэчэ. Тадук та укчэнмэтти дюр болла, ок гамачин науттун укчэнгэрэчэл. Нонгортон эрэк тугуч, болониду умутту оврачал. Сабайбала оврачал гундэкун, нёседич. Тара эмми болла яврача. Дюттын ичин ниметникалда бими. Ахаткам орон ойдун тэгэһэмкэндэчэл. Та илгиникал хургэрэчэ. Орондола тыгычникан аман илгыврача орон. Та амардадун болла нунгад нимкыврача, эдэн яр гуми. Амарла, амахки эдэн ахаткан мучур гуми. Хуррунда умнэт хурдэн гуник. Та илдахан эчин ирилиһингырача. Ирилиһиниди дюла ивречэ. Ахи ириди болла. эргитлэ энгэн бихни бол, эргитлэ. Тара хонго орум кэ, энин эддимдэ тыган минти, мини коетникэн. Орумчин. Тарак ахаткан яврача. Санна ириттитту, ниңэл того дуруннан бичэ. Та эчин дуруһнукан охол ай биврэчэ. Тадук же иврэчэл. Тара тачин бичэ. Энму тачин ява оча. Битиги мирин кан тачин некчэл эвэл. Энму буди юкагир бол. Эрэк болла, ялду эвэл тачин некчэл. Амму дялни тачин некчэл. Аран хонтус. Хонтэ итуан дахуччал. Тара энму боллугун, дяри явнян дахкатту гуникэн дёмкуччал. Мунгидэ дыматар адыд хоя, би этэу тунгын, нюнгын оролкан бисин. Ангая бисидет. Энму тар ангая хунадятын бисин. Амму-да тан, тан аттала бисин. Гудей. Та яла первый спасовала, Казахчан гэрбэ төрлэ, илан стада. Илан стада бэйимнэк эд чакбот. Икана гэрбэн. Икана гэрбэн. Кучка чакар, хачка чакар да биватта, та эсимэ чакар, арны тэн орунда. Яхта ичиндытта, мутка ичиндытта, ичинэ иду ханганча орун. Ичу биватта. Тала хэден говат. Хэде, эвэн хэде. Хо мямсин голи. Ичинэкотты. Тэ хуркэн элэччин. Тараганчын дулан эмедал дэрэг. Холнай дэрпэ хуркэн, асачкан. Нян хуркэн, асачкан. Хуркэн, асачкан. Муту горлат син хэден бискэн ай бигрэн. Ингэлу, ингэлу. Нян эчин эвусэл говат титэл. Хуркэн асаткан эчин рядом овоччер же, да? Эти мэру хар. Эчин онутта какая-то эчин эври гоми. Онутта эчин оняптур эчин биваттын. Инге, аха. Мямси. Инге. Вот, мэркэр хадир. Эчин оняптугу, эстэнгу. Гоми, у них связь произошла или нет? Як мям. Молча. Инге. Вот, специально халдыл качин некот. Элэ урачал. Элэ урачал. Амарла мэркэ тар хуркэн асаткан-да. Если эчин умутту томкупчал бими, мэркэ хамаччыр амарла. Тач бакматтыр, ингэлэ, тачин бол. Инге. Эрэк херече болла яврача, и ни дюлла аһаткан миринзилдикэн, энин эрэчэмэр, һанганди дэ буврэчэ, нонгон тик. Тутуврача эчин тингэндулэн. Тингэндулэн эчин хорохандача. Эрэ гэрбэн болла, ялдун. Тингэпын гэрбэн. Өтэр буди болла, чамак, чами. Чами гэрбэн. Нонгортон болла эрэ эчин чуриталкан биврэчэ. Эрэ эрэнгэн болла энголы биврэчэ. Эрэкэр энин оми, укунни эдэнэр энгини гуми. Укун хонго укуттукэн тара, укунюнгэн хоя бидэн гуми, һиргариди эчин буврэчэ. Чикэнэр буврэчэ, тутуврача. Инге, эрэ улун тара эчин укун урумукун. Эрэ болла, гякатан болла, энгиндэ ангардасты чуриттаган эхни бэри. Һанган мэ абдат һанган гарса, гякатан нянгад милтэрэ болла, таракам илангынди. Хонгочан охолон, хонгочан нандан, тарав херэники халтачан тутуврача. Эрэ аһаткан болла, яврачан, эхириди ноккурачарги. Тала эхириди. Тадук болла ялангалкан одунган болла, дялни, ялдунни, дялни сибэкуруккан бидэнде. Энинни ялду. Этикэнгэн энинни. Мэдгэрэчэ, ялангалкан оми. Эчин тэткэрэчэ. Тэттыкэн тара, тэттиди биваттыкан усулгарачал. Эрэ эхни абгар би, хакуача гуникэн. Гякатани. Инге, мут эвэн төрэнни эрэлэ дунда абал биватта. Ингэлу, дюгукур. Эчин. Эчин. Эчин-дэ холна, идук-та тавын холнаватта. Иӈэ. Мут наматкар-да. Иӈэ. Наматкар. Бугатан. Иӈэ. Холнаватта. Ой, илэ тунда, оя тутутта. Эду книга урэчин таӈаваттан. Иӈэ. Онакан. Эӈэе. Илэ дулакан-гу, илэ тэнду хелан-гу. Иӈэ, иӈэ. Тачин хаваттан. Иӈэ. Хо мямси. Иӈэ, бугат. Хоя ун тэнду-тэн төрэр. Иӈэ. Иӈэ, палитта. Учикан я-гу урэчин. Иӈэ, бэкэччэн тарчин хабрал. Учикан ягур. И хаӈар-гу, буди-гу. Нёгэн усин он аӈамта-гу тарит. Диббэт-ку. Иӈэ, характан алкан-гу, аткан-гу гөникэн. Иӈэ. Өмэн нэгэ-гу. Тали, тали хам бидин. Иӈэ, ахай, ахай хутукчин-гу эдкэрэ чалик. Иӈэ, хутукчин, иӈэ. Хутук. Бисни. Мэн юн аӈу, мэн юн аӈу нунгу биддэ. Амму бисни, эньму бисни. Аха. Хандин биду. Хисэчин атни. Нима он Иван дягар бимгэ. Атторна. Аха. Эчин хэгдэкэ кам эчин гатни. Аха. Хэгду гатни. Аха. Эчин кабалди. Аха. Ам гэдалдя эчин надни. Так. Яв-да эсни төр, гя-да яв-да эсни төр. Ангалма. Эсни ангали бис. Аха. Аха. Таракаси. Аха. Яка. Таддала. Тала. Эгдетэ бисни гөн. О, як. Коли. Аха. Я мэн май төрэр. Дирхиндин, нёндин. Тарав эйду, тарав эйду. Тачин некэнмэй. Коли. Нёндин долдариди. Май гэрбэвун, гэрбуттэ. Тик тарав устан. Эстэн-э, эстэн-э. Тарав эйду омӈаптан. Омӈаптан, тарав бэкэччэн дёмкаттай. Тик мут дёмкаттап, тарав бэкэччэн дёӈчирап. Мут часки орокот. Амардадат ни-дэ гөндин-гу, ядин-гу. Эрэк эр мутэчин тиккон дилтала фондала эмэвэттэн гөвэттэ. Иӈэ, тарав багар тар ядит. Иӈэ, ичукэткэрэктэн, ичукэткэрэктэн ай бимчи. Ай бимчи. Иӈэ. Хоя ун-да та. Тоода хинкэннэ укчэнэк. Иӈэ, тарак нян укчэнэк. Укчэнэк. Тоода хинкэннэ укчэнэк. Аю укчэндин, яв-да укчэндин. Таравка этэн ян хаврар этэн. Эрэк тоого эчин некрэн гөникэн. Ями эчин некрэн гөникэн. Ями эчин некрэн. Тарав эйду таӈдяр. Иӈэ. Иван гөнди. Як инимэндэ, инимэндэ. Эрэк укчэн, эрэк эчин биддин. Абиректэн. Ӈэлукэ. Иӈэ, ӈэлукэ. Ӈэлукэ. Өтэл, өтэл нян куӈа, инимэ, эрэгэр куӈалдулади. Куратлал кал бири, куратлалтан бэкэччэн нючу хойч гэрриди эчин. Биврэн, эдэн-дэ, эдэн-дэ. Ана эрэгэр соӈалкан биврэн. Тарав гөнгэрэм, ями эрэгэр куӈа богосе эрэг. Тоӈмат ями эрэгэр соӈалкан бэт. Эньму гөнни, илэ-дэ хөррин, би долчиддам. Элэ далилан ихэкэн, далилан бисни, аникан төрэр. Никэн, хэмдэ гэлэтнэр, хэмдэ яр гөникэн. Хамӈи бага, як хамӈи дер. Мут-тэ кулим хамӈичаттуби. Хамӈитникан бу. Хамӈичи бугу. Талар хамӈи. Хамӈичан тит-та. Тигэ куличан бунэ таракам ачча. Усаурарап, ну усаурарап. Нургурэ. Кулин-да як-кул би. Иӈэ. Долбу явчиникан, яникан. Тик-нэ нон тэрэк эсэ гамадалан хэдев ядавур мэргэдинди. Мэ тачин гөникэн дёмкот, ӈи-ккэ гөнни. Тачин хэдептэ. Арай өмнэкэн өмэн Нэмэкэл кахалбэт, амму буюмэриди болла, нимаддан өмэн атикантики. Дурбантай гэрбэ бэй атикантикин. Тар атиканӈан болла арай тэлгэдеддын, богота, мину гөнни гэлэк, өмнэ хэ ухки. Өмнэ гөн, тар ихэкаван болла, ихэкаван эннэн чекирэ бич. Ихэкаван бу ядукун, тоӈкодукун арар хуям кэннэн бич. Тар ноӈан мэнкэн эннэн чекир бич. Или хатуйси нариди чекирнэн. Эбэтэр болла мину аттыдя тарав чекэпкэн. Тарак нян хо тоӈэкэч бич. Тоӈэкэч бич, бичирин кутлен оврача. Эне болла дюлэ болла, дюлгидэвэн нэннэ бөр. Бэилтэки. Би матаку дюлэ де, эргэл дюлгидэвэн бөрэн, амардаван эмэндэн. Өмнэкэн тар гэлэкки хунаттыки гөнни, тар гөнчэлэ эргэл дюлдэлэ, улдэӈэн бугичэн дюлдэ бөрэн, амарда нагта бөрэн, эвтэ бөрэн, кутлекэчэн. Гэкэтанни тара бугичэн, ячал, бугичэн ханикан. Бар туруӈитта, тигит-тигиттэ хөнтэ бимчэ. Иӈэ, иӈэ, хөнтэ. Доктор анда. Иӈэ. Али уч. О, Коля, надо на. А, бу нарилид. Нян гөндэр, хэчэн нарилди, канял, бадякар канял он гөн. Кярон го. Иӈэ. Тарахтэ эдэ, эрэк нян, тачин он-кэ бисни тара. Укопта Семен ягурачин. Инин биннэвэн. Иӈэ. Атта кинигала таӈарар. Таӈарар бугичэн хадяр. Ай, вот, ачча бидин. Як хадяр нади голотни. Экэтэн гөн, өмнэкэн нэригэлкэн я өринэп, биракчакандула өрир. Нэригэн кутлекэн, нэригэкэкэ. Тадук ӈэндидюр болла мут нэригэв мадавур гөми, гэкэтаначир. Мут-тэ никэсчирэп, ярап. Тадук болла арай упэвэкунэн, гэлэкэм нилдэ явни-кэ де. Мут олду мачад. Таравур олду тачимур истэн маврар. Тавур олдон ачча один, эдилдэ хуӈдир гөнни. Тарак болла. Тадук бо эрэк куӈа болла, Окол Маша бихин. Өмэн Тоӈмат гэрбэ куӈа. Кутлен, кутлен, эмдев минду кутлен куӈа. Тар Маша, Машала мөн. Гэлэкэхэн Маша мөлэ ухки гөн. Эдилдэкун эди дявуткир, ховдёдукун дявутли гөн. Тар ховдёдуки эрэ дявутникан өмэн. Өмэриди болла, нян. Тадук болла эрэк ӈи болла, эрэк атикан болла гөнни. Хултэм гатни. Хултэм гадиди болла. Эчин ховдёван хултэндулэ эчин некэр. Эчин улкур. Улкуриди болла гөнни. Гочин нян элэ биӈэхнэн. Го, он гөн. Элэ нуӈу куӈал бо эди якир. Гөн, он гөттэ гөнни, тадук болла гөнни. Эчикэ хаттахнан. Онно гөн, ӈэнэлдэн мад биракчантыки налдун гөн. Тадук нярэп, эрэӈэ олдоӈут бол хур. Тар тачин никэрэчэ. Тадук болла арай нян өмнэкэн дёр баӈанэ, якориди, тали нян хөрэддэп бил. Тар хөрэддэкут болла, богатын нэригэм кэрэ, лэгдэн нэригэл очал. Тар тачин хаттариди, хаттаридичин мултуча, явгалда гөнчэ бидин кэтэн. Ягахан хаптал хервитлиг хойт. Хедил, хедил, хедил. Тигэгэ. Тигэгэ. Ининэддэн тарпус. Я, нян ининэддэн. Мут ининэддэн румукэр. Иӈэ. Урумчин. Эрэк ити, эмэр ити рочен, байкам. Ачалды. Куӈа бинси. Эльне ёр. Өлмидёту. Амму, эньму. Амму бадич, бадич, эликэс-тэ ӈэрилдэкэн хөрроттын, буюваттын, олмоваттын. Энинчил дёкорка, ниним чуптурамаваттын. Би кунхаккан, надан анӈанылкан. Эньму ирэтиндукун, хилтэдук, эргэр хилалдук, ирэткэкэман оваттын мин, эдэку хоӈандын некчивэттин. Тачин бол, эдэку хоӈандын гөн. Эдэку хоӈандын. Хилтэдук, ирэткэкэдук оваттын. Томи тара хойчит ми тара ичи. Тат. Гиркэгэй. Гиркэгэй. Дерэк турунӈур гиркэгэлди. Аймакан айди бидэн эдэ. Иӈэ, иӈэ, айди бидэн гөн. Иӈэ. Гэлэ. Эрэкэй, катынча илан тигит некэн. Лена, окад бугунду найдукун тигит некэн. Отер пу дёнтоникан, яко найын. Эрэхинэн төрлэн бихит гөнэм. Тачин эхни? Тачин-а. Иӈэ, аит ӈайрын айын. Иӈэ, алыс. Ката мут элэ өмуридюр аит. Тон думӈуӈур гэлэдуӈур.